मने भी एक अनपढ़ छोरी थी प्यार व्यो तो, खत भी लिखी ने दीदो तो। फेर कई, वा वेंडी रांड की उनका बाप ने जाई कीरी, पप्पा, बिल आइग्यो। अरे बीएलजी वाली दरी आंबे चढ़ी। अगर आपको कर्म करके कुछ हासिल नहीं हो रहा, तो एक बार कांड करके देखो। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो कर्म नी करा, कांड करा। आज वो घर का माने घर में नी घुसवा दे। बाणे बेठे सेव परमल खाई के पेट भरनो पड़े। ए हदरी जा रे, ऐसा चूड़ेगा घर का कि मोर बोली जाएगा। 2020 में मेरे से कोई गलती हुई हो या किसी को मेरी वजह से बुरा लगा हो, तो कई करूँ? तो थारा लक्खण है शायद। यार, मारे एक बात हमज में नहीं आई री, तो 2021 आई रो, यो एकलो आई जाएगा कने लेवा जावनो पड़ेगा? आदतें बदलो, साल तो हर साल बदलते हैं।